Региона һардач Бату Хасиковла давсн шуд эфирүр эрлһ орулсн улс дунд Яшкуль поселкин бәәрн күн Цаһан Алиджиева бәәсмн. Күүкд күүг олн үртә өрк-бүлмүдин һазрин участксин реконструкц соньмсулв. Эн сурврт Яшкулин РМО-н өлг-эдин болн һазрин хәрлцәнә комитетин ахлач Батр Горяев хәрү өгв. Энүнә келсәр, района администрац Хальмгин тосхлтын министерствүр Яшкуль поселкт олн үртә өрк-бүлмүдт йилһсн һазрин участкст инженерн көдлмш, электр күч, газ орулх эрлһ орулсмн. Газ орулһна көдлмшиг 2021-гч җилин така сарин 1 шинәс авн эдлврт орулсн йосар һазрин участк күртл мөңгн угаһар күцәхмн. Суңһврин кампань төгсхдән өөрдҗ йовна. Эндр Хальмгин Олна палатд Олна штабин болн региона экспертнрин «Фабрика фейков» болн талдан зәңгллһнә әәмшг 2021-гч җилин суңһврин йовудт гисн төрәр сүүр давв. Җил болһн орн-нутгин олна-политическ керг-үүлдврт худл зәңг тархалһна болн дөрлдән өсҗ йовна гиҗ таңһчин Олна штабин ахлач Дмитрий Халхинов келв. Энүнә келсәр, Хальмг ик сурһулин негдгч корпуст һаха сарин 13-ла, 14-лә видеохәләврин штаб көдлмшән эклхмн. Эн өдрмүдт цуг суңһврин участкас өдр-сө уга суңһврин йовуд үзҗ болҗана. Видеотрансляциг цуг суңһврин орлцачнр, кандидатнр, орлцҗах партин болн нег мандатнр үзҗ чадҗана. Парть болһн эврә ордг кодта. Кергтә болхла, эргүлҗ урднь болсн тоотыг үзҗ чадхмн. Бичҗ авсн тоот нег җилин эргцд хадһлгдхмн. Таңһчд ут тоодан 700 күн суңһврин йовудт хәләвр кеҗ орлцхмн. Эдн цуһар суңһвриг йосар давулх белдвр авсн улс болҗана. 235 участк болһнд хошад күн хәләвр кехмн. Бичкдүдин зөв харлһна уполномоченн Анна Кузнецова үрдүдтә өрк-бүлмүдиг дөңнх туст ик көдлмш күцәҗәнә. Һаха сарас авн үрн 7 нас күртл больничн авсн эк-эцкнрт җалвн мөңгн көдлсн цаг тоод авл уга 100 процент өггдхмн. Һаха сарин 15 күртл ямр нег шалтгас болн профессиональн гемәс харсҗах эркн биш орулдг страховой мөңг өгх кергтә. Көдлмшәр теткҗәх улс региона социальн страхования көрңгд сарин 15 күртл сар болһн эн мөңгиг йовулх зөвтә. Кемр мөңгн цаглань эс орхла, федеральн закаһар ял унхмн. Хальмгт региона «Цевр усн» келн улсин «Жильё и городская среда» төсвсәр көдлмш күцәгдҗәнә. Эн җил ус сордг тосхлтс, уудг ус белддг тоотсин тосхлһн давҗана. Правительствин ахлач Юрий Зайцев Цаһан Амн поселкт әмтиг цевр усар теткдг тосхлтын болн Троицк селәнә өөр усар теткдг тосхлтсин көдлмш бүрткв. Өдгә цагт белдврин көдлмш белн. Тосхлтын орм, видеохәләвр кедг камермуд белн бәәнә. Тосхлтын монтажн көдлмш эклв. Объектмуд хәләсн хөөн сүүр давв. Региона министерствд кеҗәх көдлмшиг шалһх, подрядн организацла хамдан тосхлтын йовудыг бүртклһнә зура тогтах даалһвр өгв. Финансов медрлиг Хальмгин МФЦ-н цуг әңгд медҗ болхмн. Иим шиидврт таңһчар үүлддг келн улсин банкин һардач Аслан Медалиев болн региона олн янзта цутхлңгин директор Санҗ Хулхачиев һар тәвв. Эн бооцаһар МФЦ-н эрдмчнр Әрәсән банкин университетин порталд сурһуль дасхмн. Ирсн улст цәәлһвр өгхмн. Цутхлңгин офисар зәңглҗәх брошюр, буклетас дааврта финансов бәәдлин ул медрл авч болҗана. Элстин администрацд балһснд, олна һазрт болн гермүдин өөр сән таал тогталһна төрәр сүүр давв. Регион оператор шишлң автокөлгнә эдл-аху эврә көдлмшән мууһар кеҗәх тускар күүндвр тогтв. Энүг цуг балһсар хог-бог хурагдад уга площадкс медүлҗәнә. Эн учрар сити-менеджер Дмитрий Трапезников дааврта специалистнрт цагин ахр кемд хату хог-бог хурадг площадксиг некҗәх бәәдлд күргҗ, муниципалитетин дөңгәр цуг хурсн богиг зөөҗ һарһх күцл тәвв. Балһсн цевр болх зөвтә. Эн бәәдлиг Элстин администрац чаңһ бүрткҗәнә. Талдан төрмүдин тускар. Хальмгт ковид-19 гемәр 86 күн гемнв, 127 күн эдгв. 33 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс 16 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Хойр күн өңгрв. Инфекционн больницар 659 күн кевтнә. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 3196 күн бәәнә. Элст балһсна зарһ Элстин зарһин приставмудын хойрдгч әңгин урднь көдлҗәсн приставд гемшәлһнә шиидвр батлв. Эн күн Уголовн кодексин 286-гч статьяһар гемшәгдв. Үүл дааҗасн кемдән иргнлә зөв эвдҗәх үүл давулсн йовдл илдкгдв. «Уралан» гертән «Динамо Дагестан» командла Әрәсән чемпионатын һурвдгч дивизиона зураһар наадв. Түрүн гол гиичнр цокҗ орулв. Хойрдгч таймд Элстин футболист Александр Богданов то әдлцүлв. Матчин чилгәр Джамалудин Джабраилов дәкәд нег гол цокҗ орулҗ, эврә командан диилвр авч ирв. Энүнә ашт «Динамо Дагестан» һурвдгч ормд һарв. «Уралан» болхла ЮФО-СКФО-н турнирин таблицд зурһадгч орм эзлв. Дарани матч һаха сарин 19-лә болхмн. Һаха сарин 22-ла мана команд Элстд «Дербент» командла наадхмн. «Волгарь-М» командла «Уралан» йовҗ наадхмн.